ستووتەگەم بریا. چە دە هاوار هاوار، چە دە هاوسا کشی دەنگ ژنەف. چە بیە، چە کریایە؟ ستووتەگەم بردن. چە بریاس؟ ستووتە. کورە ماڵ باوگە دڕمیەت، وتم بزان چەسن، ستووتە چەس؟ ئەی دی، ستووتە چەس؟ ئەرا تو ستووتە چەس؟ ئەوە مەسدەر ڕزقمە، من هیچ نەیرم، هە یەسە. ئەی بەدبەختی، وتم زان چە بریایە، ستووتە چەسن؟ بەو دە بچت، یەڵا بچو هین بچڕ ئەرام، ڕەوزان بچڕ. بچ ڕەوزان باو. ستووتە چەس کورە؟ هەر قەشمەرما کری، ستووتە هەتیە دوو چت. ڕاز درو. ئەرا تو ستووتە چەس، ئەرا من نانە، ئاوە، کارە کورە بارە. منیشە ناوزنگ بیدە خوار لای خۆمە مەمود مرد. لای خۆمە مەمود یەدڵا مرد. خۆزگ مەموم یەدڵا بمردیا. خاسی. چە بخێرە؟ کورە ڕەوزان، ستووتەگەم بریا، مەسدەر ڕزقم، شکر. چە بکەم، کی بردەی؟ ئەی هاوار، دی چە بکەم م؟ ئنجا تو خودا تو عەیب ناکەی لە خۆت، ئەرا ستووتەیگ لەوا کەی دە خۆت؟ مەنتەقە کشی کویچە و خەڵک و مەردم و بان و خوار کشی تەماشات کەدن. ئەرا این ستووتەی، عەیب، ئنجا ستووتە چەس کی بدزدەی؟ ئەرا بدزدەی، لە بون چە؟ قابل چە دزیە؟ جەکسارەیگە دزینەسەی، چشی ترە دزینەسەی، ناودن. عەیب کە لە خۆت.